Paya lincho meleng meleng ngam ngo paya lincho pagi ina. O NIFCS nyikam S nyikam ngo paya lincho pagi ina. O cermi rigam nam kam ngo pamana pagi dina. Nga ga amine Dalang Yaluk gula. Nga ga nampam e Rigang Pachang lai. Circle e Parsi Parlo mala. District e Kurung Kumey la. State e Arunachal Pradesh. Ngo niktin hangse ne, Sechang Nyido ga niktin hangte ne lai, teya la kai. Kulu Sechang so ga chang mi ta chik ne melang merap kuna me. Nyido tulu mi chapa. Tulu Nyido ga do mi ta chik ne melang mena me sun Sechang so milupa. Melang merap kuna me. Ho chang mi ta chik do mi ta chik ne meri kunye. Sechang Nyido nga yadok ko bana. Nyime ga garlo. Habri poko ri kuna me. Changchar bajare, dochar bajare, binama tag je, tag je dong la kula hi kunye. Hiyak te hi kunye. O, hi de hi bo ka koma. Changgi bangri bunyi la dogi bangri bunyi gam. Gindong kanam namra poko. Gindong kanam nam kunama. Changgi bangri dogi bangri bunyi gindong kanama. Mani gindong gyorap gyora bas kunama. Las gyode gyode kunama. Sechang nyan Nyido nyamu bunyi. Sechang nyan nani Sechang a parang ne poko. Nyido nyamu nani Nyido nga parang ne poko. Parang ne kunama. Sechang nyan parang ri kunyi ho. Ho parang lak Sechang jaglang Nyido jaglang jagma doko ba. Ho rima ang ma doko ba lakol parang ne poko. Parang kunama. Ho parang ri kunyi. Sechang jaglang jagma doko parang ri kunyi ho. Ho gindong jo nama. Sechang ga changgi bangri bunyi gindong ale jojup kuma ga. Sechang ga yak pani ga. Jelo di yak dani ga. Dogi bangri bunyi gindong jojup tokula. Dote lang lang king kyang pani ko. Jelo di do Nyido kare yak ma pani ga. Ho yak ko ma beri kunama. Ho ku. Sechang nyan Nyido nyamu ne ga ku pupu puni pupu pira ho mayu kunama. Mega ho par riu kunama. Meg ane nga ho miu ha tokula ku ani pu puni pupu poko. Pupu kuna Abu Tani bingama. So pupu puni si ayu doni ni doriang ni te chapa doriang ni nga so pupu si ho pupu gala lapa. Si Sechang nyan Nyido nyamu na ga no Sechang Nyido ga yakte ri ho par ne kunam hake ga pupu ga. Sum tade ni gubga mutuk ba. Tade ni gubga mutuk ri ni tade ni Abu Tani nale gubga mu poko. Tade gubga mu kunama tade gubga kunama. Chengtong Berji Dermong Dingmong Berji bunyi gam gerlem poko. Gerlem kunama tul tade ange ba dong kubuam. Harap ba Chengtong Berji ngere ni harap ba achik pinchik mele kola namba ane yade abu yade go. Ba duk debam lereng ba tengkam te lereng ba do poko ke. Yulo padong mete dong hama idong hu cha dong dok nga puam ige to ka nga hadok ke hanama. Harak ba Chengtong Berji ni mung mele ko ige kunama. Tusu nyo nyora pingko tusu balu patukula ige patukula. Muk hake ga dagang gare ho ga bidade ga ange daga peji kunama. Nale le himi ngamine ya. Ngamine ri kunyi harak ba muk pinchik ho dega ho muching pinchik ra lang se ha yori kunye. Chengtong Berji nyo nyora ga pingko tusu. Hi ane nama gengda gengte ane nama ne ker poko ane mu ane kumo ka abu kumo ka poko dugu jibu ka kuma le ka Chengtong Berji kano siki ap poko ni. He Sechang Nyido ga yaku ga niktin na lai he kodak pe gina. Ho ga habri kunama, habri le kula Chengtong Berji ni haba baki hala kula ri kunye. Abu Tani mug Tani ke niktin haje hangte kun lai. Tani kulu Abang Heki ga. Abang Heki ga ku Kimyo Kiro ni ga Abu Tani napa. Kimyo Kiro ni ga nanama Kimyo Kiro ni Kijang Kiyang ni riu pa. Mu Kimyo Kiro nahang patukula Kijang Kiyang ni mug. Kijang Kiyang ni mug. Tolo pokor Sechang betul pokor Sechang sejo pokor dong bom Kijang cheng kijo ni ga mug tolo Abu Tani aki le daha. Aki daha ikon ni Abang Heki atu na Heki. Harak ba kaya yarap kunam atu Heki harak kaya yarap kunama. Nu age ngoga kuwa da pako la kula. Tani ni mendo ko bara pako. Nyoku tro nyoku we nu rungo mug rungo parim pa patukol Tani sang nai picha ne ken sang domu tak pata ama rela doko ba. Ha gure pako ri kunye Tani ndo ama tro sang nai ken se pini pa Tani nu sang nai picha ta ka patukol. Mug bulo ama rela doko bri kunye. Hom ni hang ne Kimyo Kiro bingama. Nam abu min ki te ka nam ka sang nai te picha re ndo ama picha re nam kha te ko ni patukol. Nu sang nai la kam du kedi durong patala lang re lo cha ko pya tom pa ka. No hulu patel catom sekolah ka tuku. Ho di Abu Tani kedi durung pa, sene lakang durung pa puku. Durung pa kuna lengrep ta kuna patel, amur tolo amer ca tak ring dari yolok to lengrep catom pa tuku. Ho di Abu Tani heki hera abu bulok si Tani kunuk, Tani kunuk bula acik ame manang puk puk de ca puku. Tani linang ku bu, abang heki hugu, atu heki hugu ba pa. Heki heri nyi moma saja pa kuno dode pa kuna nyepuk nyazuk nyepuk. Ho kedi heki aru gede hera Tani nyi minde doko ba, Tani nyi minde doko ba, abang heki aru, atu heki hera ba minde doko ba na ai. Ang de kuna ma. Tolo dalo neru tene ke, nu, Tani nu kaje nyi bu natung ya lak ko. Ho dalo neru teri natung ya lak ri kunye. Ho natung ya ko lak ri kunye, mug Tani ho ke. Ho mug hum hera kimyo kiro nyi binga. Tani nam kaje ji ngo abu mis, dalo ne kila na simu yi ko de ke hede ko na ma. Nu sengcek lang keng jao, lang keng jao dola ko ya ka. Hari ku Tani hudi tegap de putu seng ne lekeng ne uto puku seng ne ru jaku age to. Dope ri kunye, seng ne tulu tabu ku tai ku tulu ne lu kuna me kungkam, kungkam bulu puku Tani ni nejak kuma ne le pari kunye. Hu Tani hera hu mug seng len de puku, Tani hera nejak de kuma. Hiki ho gede are mangaci de ku Tani hera dode terde puku ni ke laka ju ahak bere adong puku. Alu gulu mug ku ani anu bintam ki de nu kuma bebe, ku ani nu bintam ki de nu kuma. Ku ani bintam maka pa. Nu Tani ge ku ani nu hamal Tani ge alo engge alo nu erik retel sere retel beber kerta ka poko. Sere retel beber kerta kedi kedi al beber kerta ko. Beber kerta ko hari kunye mug. Hera ba nyime ani ge ho Tani engge engge le sere beber ker poko. Tani hum sere de kala nyihang ne aki de poko. Aki de ri kunye hera ba Tani ho aki dari kunyi hera hu ngere nyihang ne aki dari kunyi Tani nyihang se ka kuma. Ada mege hinter ka nyi dopo nyihang se ka ma mege nyani dorangam ge to kola hu jakam nyihang ka kuma ri dong poko nyihang ka ma ri dong yu kunyi hera be. Agu Tani alo ke mege angde ku pu. Abu Tani hu nyani dong na jerjo tahi nye. Nu cenga loyang tamang na ezi cemdong buam nye. Jerjo tahi nye mege nyani dong na puge to kola. Nu alo donglo al pelak bolo. Bol dir ma bu samsak bilak tena nu ge pelak ta ka ko na jerjo tahi jige ko. Puge jige ko na Abu Tani ge. Jerjo tahi nyani dorang pale kola. Cenga loyang tamang na ge dumpo jak pelak ko na dir ma bu samsak ba. Bilak ikon ku ge, ku ge ri kunyi hekik nyong ilo ram lo ngake ku ke poko ai. Hari kunyi mulu himpu pudong ge nya poko. Ho alu gulu meeting ho te ku ne bangla kula bangri kunyi ngam sutuk dari ko meeting dorap nya poko. Meeting do ko nama malang malang eteng dolong lomtok meeting dodong poko. Meeting dodong ri kunyi ho eteng dolong lomtok meeting dodong ri ko alu ho. Ho meeting dodong ri ko alu ho. Ho Abu Tani di mug alo iglo ram lo ngadi atok atok docho pu Tani ma chenyo za upu kulup do puko. Himi ne ngara ateng dol mena bengle ko Tani doku za dare be nyang lege to. Hu Tani kachi di ku hiki nyo menang kaya yara puko. Tani hera be Tani ku bari de ko nyi. Hu di Tani debe chunyo dunya puko la. Ri de ko nyi hera Tani mug. O ku ne gari ko nyi to. Hu Tani nungam Tani hera be alu gulu engdele ko la gengda nge tungge de puko. Gengda nga tungge de ko nama tata ga pegya he ser jerjo digam. Telo tong dong nama tata pegya he jerjo tongri tong le ya poko. Belo tong bak to me tade nyong te dele hu tado kirus tade ga kirus sojo ko tongri tong le ya re ko nya. Abu ngan hiki gera be kaya de ko na Abu Tani nyang mung ser ho de pe ha poko. De pe ha ko Abu Tani nyang mung kane ka ko ma. Alu kala kane ayu kala kane ka ko ma poi ler kane ka ko ma. Nyek sang tu dope ri ko nya ayu doreng ayu ane nye techa pu doreng ane nga nga ge nyang mung si ka ko ngo poi ler kane ka ko ma ngo nyang ler tundu api alu ong telo alu ge tabe ge ayu ong telo ayu senyu nga gamam mi ko lu yang bokol poko hari ko nye hera be Abu Tani hera be muk hari ko nye helu nu yulo ram lo lam dom bulu ja rosin ta pupe ta ga pe ta ka pa yulo ram lo lam dom bulu rosin ta pupe ta ka hari ko nye Abu Tani alu gulu rosin ta go pupe to kola. Pupe to kola hudi bulu rosin ta na yiglo nga ang bu genglo tong yo nga ke ke ramlo nga ang bu genglo tong yo nga ke ke. Hiki gengle pare se hemi nga ke ke yibu puno nga ke ke puko kiarem larem nga ke ke. Ga si kenya ya kera suku ya nyang ya po nga ke ke rute asi penam singul nyi doko nama ke lopi pilak na si yubli ke. Ho gengsang mindang doli nga ke ke la hari ko nye. Abu Tani ho te ku petuk la ru korap ko ru korap ko na nerba hinder hinkum sote bunyi sebu sote tengrap ko ai sebu sote tengrap ko nama hu sebu yulo hu parap de ko boy hu nerba hinder hinkum sote sote tengrap ko ni abu doreng ane teu de puto tengrap de ko na hu yulo ru kola kol ko nama ho pa sebenarnya uyu meri ngere ko ni lemin letiam. Hiki nyo iglo ramlo manang paku jaka lebeng paku melaka panam paku. Bukuma. Riokte manang pane saku. Abu Tani rioktung na sele nama panam lemin da buku nama setseng nyedong bopeng petok. Bopeng peko na poi kumkak lama ya tokla. Ho kumkak lama ya ri kunye hu. Kumkak ya lama ya kunama hu Abu Tani muk bulu. Hu kumkak lama ya kunama hu Abu Tani. Ho kapa mes kuma ngulu pumgang lo se uyu ga kacak mes dokone ka. Uyu ga ngulu ga kapa kuma. O ngulu kam uyu ga kapa kuma harsang pukone ka. He pogone ai. Ho di kulu abang Chene di. Chene Tani nyu nama. Chene telo Tani nyodik ngerap as. Nyime ngerap as te poko. Nyime ngerap de kunama telu. Nyime ong kunama. O Abu Tani telu. Ongko nama lakte je nal engge ya poko nyime engge. Chene abang Chene mute indak tangar indak ta loyang tamang tangar loyang tamang na nyihang ngalan ai terchale indak tangar bale engge poko. Tani nyin leki na dako ba. Tani angchi ko po eng basu poko. Ongko na alu Tani sebok pa basu ta suka pa. Sebok pa basu ta hari ko nyi Tani hoge monyi anyi sebok pa basu ta ongko bonanga. Mug bologa Tani ni buko bari muk buk dom telo. Hata muk telo indak kan hara duko ba. Ri kunyi hara Tani ngara hara ba muk buko bal doya patukula. Sebok pa puko telo tamu mula ma de ngui dabe dare ri kunyi Tani ho kidia si hin hu puko. Chene dongpung udung dongpung poda muk udung dongpung poda. Dongkia poda muk dongkia pora ngara de puko. Ho Tani kaju hugen ba Chene muk kaju hum kaju hugen ga ayo kubulai mengdok dok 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 kune doring ane tu pa doring ane ngoge. O abu mu Chene ngam si mega chomdak deki mam thuwe am bukula toko. Doring ane bingama. Nu Chene ge nu jabuk jalok asang paga dokula. O tamu asang paga dokula. Nu bulu odong pengku bulu petaka. Taki lase thayang lalang bunyi nu ga mutak taka puku. Hari kunyi Abu Tani jabuk jalok me protokula. O odong ne pongri kunyi. Chene hinggap jinjin notok beng odong ga ayo mukuma hinggap jinjin nori kunyi. Jabuk jalok asang pari kunyi. Kine ge gintung na nying ra. Ho emu bok na bok kha to ko nying re nga to dari kunyi. Ho taki lak se thayang lalang odong ne ga poko. Ho Chene mu dupu pa la ko la ne. Nyi ke kapa ko ma ba si Tani yang ngam harjik la ko baka. Nu nyi harjik la ko baka, nyi harjik la ko baka. Ngo ku rachang rakap nyi mu sikdi ko ne harjik la ko po. Tani ngara poko. Rachang rakap nyi mu hardu ongko bonang ulta rachang rakap minale ko la mu siruk ne ko lo. Mu orpin to ko la ho rachang rakap minha poko. Minha ri ko nyi ra ba. Ho suruk ne ko minha ri ko nyi mu. Ho Chene ge rachang rakap apin ya mug dubung te mug ayak dugri ule ge poko. Ge kuna mug rachang rakap ke genglak poko. Chene bingama nyumu moyo sirin Tani ge yare date peke. Ruk si hirinya. O ayak si homna ma mug sa rachang rakap hem peke. Hanu rachang rakap polo ni kam. Nuku rachang rakap za pokolo ni kam. Nu chengrum nonglo nu dudeng ka teka poko. Chengrum nonglo duderi yid gil Berta Taji pabe len poko. Berta nge Taji ye Beri ye Hai ye pura tab manang palen poko. Odon ulo oden de teka to. So yid ge yil ge nyachong nyayong manang palu poko. Palu ri ko Chene hu hinjam kuna ma sihin bira poko. Umuk palu mo poto kula Chene umlong Berta ni Taji ni umlok poko. Oge yid gil manang umlok poko. Umlok kuna umlok poto kula mug sihin bira kuna ma. Nuku rachang rakap polo nya. Abu Tani hani so ge, so hani kampung lakang so ga tang nyua lakang so ngam samari lak ka. Muk Chene nga o dagne sang kun muk Tani ga. So dagne ba sang te kun kala. Muk hapu ko muk. So samari Tani hum te ko petak da Chene so samari ko lo ngul dele lin na. Hukum manang sang leng ko ra mangle ko Chene ni telo nyime yo ko telo digbin bak chap ko. Digbin bak chap ko na ma to sama bahap ko. Bahap ko na mu Tani muk bahai ko ni ho. Muk bahai ko ni ho Tani muk. Ho iku buat. Ide ku buat. So ichik puko ichik ri ko ni tabuk tai malang iga Chene ga hame kong pong ni muk. Gamki puko ne karai. Gamki puko ne ibu tamu mudong puko. Ibu tamu mudong re ko ni muk Chene Abu Tani ga hame kong pong ni gamki muki puko ne karai ga. Ibu tamu mudong re ko ni. O himpu podong ri ko ni ga alo ga achik pinchik ha bu, nu Abu Tani hame kong pong ni de nu miki tolo nu ibu tamu panam pahak kusu ma ba hame kong pong dosu ba hai ko ni ga ha tabu nyerap nyaku bu hai ibu tamu panam pahak kego nyerap kego ha ha um gum pe ko. Ha ri ko nama Berta Taji ga de ga umpum pe tok tokola Beri Besi Hai ga de gam ha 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 mala amang nyer jak he di ngulu ai mi pok ni ibu tamu modong ya tokola ho nyerap ku bu ho umser ha pen ika. Ho nyerma badik umpum pe bu hejelo Berta nye Taji ga diga hara umpum pe te doge pe ne yuka. Ho Chene Tani ge he niktene kola ai ngo ge niktene. Hom nol tegap nya laka ai ke.